Ouais, j'ai eune cousine. Elle s'appelle Julia. Ouais, elle est gentille, Julia. Et elle a accepté de me déposer à m'n usine, vu que ch'est pas lon d'sin boulot. Ouais. D'habitude, j'y vas à Solex, à l'usine. Mais là, il est in panne. Et achteure, hein, pour trouver des pièces, là, oh, ch'est tout eune affaire, hein. Ah, bonjour, Émile. Ah. Oh, j'ai dû garer à Perpète-les-Persoul, là. Mais voilà. Oh ouais, je sais, j'suis in retard. Mais ch'est pas de m'faute, hein. Ch'est à cause de min PDG. Tin PD quoi ? Ah ben, PDG. Ch'est quoi que cha, dis, un PDG ? Ben, ch'est comme te diros un patron, hein. Mais in miux. Oh. Et pourquoi te dis qu'i t'a mis in retard ? Eh ben, parce que j'sus sortie avec li hier soir. Et d'où que vous avez été ? I m'a em'né au Dragon Noir. Un night-club à Lille. Un night-club ? Ouais. Ch'est quoi que cha, dis, un night-club ? Bah, ch'est comme te diros un dancing, hein. Mais in miux. Et pis après ? Après, i m'a em'né faire eune promenade dins sin cabriolet. Un cabriolet ? Ouais. Ch'est quoi que cha, dis, un cabriolet ? Ben, ch'est comme te diros eune décapotable. Mais in miux. Oh, miux, ouais. Ah ouais. Et après alors ? Après, i m'a em'né chez li, dins sin duplex. Un duplex ? Ouais. Mais ch'est quoi que cha, dis, un duplex ? Ben, ch'est comme un F2 dins un HLM. Mais in miux, hein. Ouais, in miux. Et alors ? Alors, grand seigneur, i m'a proposé un drink. Un drink ? Ch'est quoi que cha, dis, un drink ? Ben, ch'est comme un apéro, hein. Mais in miux. Et ch'est tout bon ? Oh ouais. Surtout qu'i avot de l'ambiance, hein, parce qu'i avot mis s'n hi-fi. Es'n hi-fi ? Ouais. Ch'est quoi que cha, dis, es'n hi-fi ? Ben, ch'est comme te diros un tourne-disque, mais in miux. Oh. Ah ouais. Et in écoutant l'musique, assis dins sin sofa. Un sofa ? Ch'est quoi que cha, dis, un sofa ? Ben, ch'est comme un divan, mais in miux. Ah, j'parie que vous avez regardé l'télé, alors. Non, mais j'crois pas. Chés gins-là, i n'ont pas d'télévision. Oh, et quoi que vous avez pu faire, alors ? Alors, avec beaucoup de classe, il m'a témoigné son inclinaison pour ma charmante personne. S'n inclinaison ? Ouais. Ch'est quoi que cha, s'n inclinaison ? Eh ben, i m'a fait eune baisse. Ah ouais, ouais, j'comprinds miux, ah ouais. Et après, alors, qu'est-ce qui s'est passé ? Ben, ti alors, hein, t'es vraimint curieux, hein. Ah, t'as qu'minché, i faut raconter, hein. Ouais. Vas-y, raconte, raconte. Eh ben, d'eune baisse à l'aute, Ouais. i m'a montré sin... Ah, Quoi, quoi, commint, quoi ? Ch'est qu'i appelle cha déjà ? Ah, un phallus. I m'a montré sin phallus. Un phallus ? Ouais. Et ch'est quoi que cha, dis, un phallus ? Bah, ch'est comme te diros eune biloute, hein. Mais in... Miux. Non, in pus mou. Oh. Allez, dépêche-te, va in retard. Ouais, d'accord, allez.